Ala, maru e. Aina fiki maru. Bune aiku ngupa ngaha? Ndende lalo bolan ho lenga e, kasangadin reke nomor buntu re. Ndai security profesional tiloa maru. Halo guys, nahu ne'e dangi labo bosmu. Loa ra bune, loak ra nahu ma lu'u. Au kepentingan ita re? Nahu labo bos nggomi doho ke wara bisnis sato'i, bisnis kapanto, kabalu, karisa, nahu ma lu'u wa'u e. Om Joni, tiloa lu'u. Tiloa lu'u ita. Ba bau wali da loa ke lu'u nahu? Mbei wa'u piti re. Wati si wara piti wati loa lu'u. Ala, loa ja ka ao ni. Wati loa. Cara piti re. Na berubah fiki mada doho. Ngeri si mbei ita. Pokona aman ita. Mai nahu ara ake doho e, aina ngoa ma dou. Ke wara piti di belanja ma sato'i ke, jaga kataho mena. Au si ke? Piti ni. Iya, guys, piti sandake. Na kacek ndai dambe to'i ambi na. Da loa ja ma ka ao ari doho e, nahu ke tiwara piti ku. Mada ti loa ka ao. Nahu ma tamba wali na nais re. Ida e, cou si ne'e kana'e labo eli, mada doho ma nenti daerah ake ke. Sama-sama caru aja ni. Ake piti e, susah nuntu labo nggomi doho re. Na kura si weha kento wali pa sisa na, nahu di ma tamba na. Lao ra, aina mboto tala. Hama e, na sodi si ba dou nahu, ngoa pu da wara na. Iyo, lao ra, moda pa. Aina ngoa kaim wara, iha nahu pede re. Reke, reke. Ica, dua, tolu. Aina ndende, samporo pa. Klose, de sawai dou ake. Sawai wa'up Om Joni ni, e ndai ketemu pa ku ngango Hama e, ngango si ndai re na losa Om Joni di ma ncela na, ma ngawa nggomi ro? Ngawa ni, pala nggomi re boe pula si ba nahu pahum kanggica kana'e pu, na loak ra ringa ba sia ka. Urusan to'i ede re, yang penting caru piti na. Ando ncihi bage dua piti ke. Bage hangga sato'i ni Hama. De iyo ra. Aina ore kain nggomi. Sana si ade re. Bune da sana kain labo bos ndai janda. Wa'ura janda bahenol wali. Ne'e ba nahu re, weha karahi pa ndai ke ni, pai da mori mbaru kantuwu na sia re. Na fikiri wu kalin Hama, weha na ndai. Bune si ndadi ncao ndai ke ro, loak ra da tutup na nggomi re. Mai ra ndadi. Nggomi bune kanaca moti akem ne'e ngango labo nahu re, ntudum nahu ma mpuli labo danan, aina lone labo nahu. Nahu ma ngoa wa'um re, aina nenti, aina nenti rima nahu re. Aina nenti to'i, Klose. Nari, nari. Kanggica kana'e, Klose. Ndai la lone kandende. Au ku ncaom re? Au ku ncaomu? Ala, ira. Ira. Nggomi doho re, lai di ma ncao, di ma jaga keamanan. Alai. Babau? Mada doho ma ndawi aturan ara ake ke, aina ato ba ita. Paida aina re. Ita mai kadei weki. Oh, mada doho na ngau ku. Au ku luka di ita? Nggomi doho ake ro, mo, kangau ncau weki. Aina rai, aina rai. Rai Klose. Rai ka'ipi, Klose. Ala ina sato'i bukan. Kalau rai, rai. Mai, mai, nggomi doho re ma disa si mai, aina lao rai. Rai ka'ipi jap Klose, nari rai make, ala ruma e. Ira, ira di sato'i. Mai rai Klose, aina dungina. Mai ni, mai, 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 mai tu. Mai, aina lao rai, mai, poda si pareman mai. Alah. Kurang ajar dambe to'i e.